प्यारे भाइयों, बहनों, बहनों बोल दूं? फिर तो जलसे में बैठी सारी लुगाई आपकी बहन हो जाएगी मास्टर जी। यार, आपणे कौन सा दिल तै बोलना सै? हाँ। आपां मंत्री सां। हाँ, फिर ठीक सै, फिर ठीक सै। हाँ। प्यारे भाइयों और सरजू की बहनों, आज का यो जलसा एक जबरदस्त जलसा सै। इस जलसे के माध्यम तै मैं आपको, मैं कहना चाहूं सूं के आपणे घरां और आस पड़ोस में अमन शांति कायम करो, एक दूसरे की मदद करो, घरां नै जलाण की बजाय बसाणा सीखो, नफरत की जगह प्यार बांटो। जे हम सारे प्यार तै मिल के रहवांगे तो नफरत भी प्यार में बदल जाएगी। बुरे कामां नै छोड़ के अच्छे काम करया करो। ये तो वे शब्द हैं जिन तै वोट मिलेंगे। अच्छा, इब दूसरे पैरे पै आवां? हाँ, हाँ, यो ठीक सै। हाँ, ठीक सै। हाँ, इब बहणां वास्ते कहांगे। हाँ, हाँ, ठीक, ठीक। हाँ। मेरी प्यारी सरजू की बहनों और माताओं, मन्नै यो देख के बहुत दुख हो रहया सै के सभा में ना कोई चुंदड़ी, ना कोई दामण रहया। आज घरां में आज घाघरे की जगह जींस की पैंट टंग रही सै। लुगाई पहले आले ओल्ले पर्दां में रहया करदी। तो क्यों रोवै है बिना बोले रोड़ दे। आज न्यू खुले मुंह फिरे सै। उस टेम छोरे भी छेड़न तै डरया करदे, अक कदे ओल्ले में आपणे घर का सामान तो नी। वे जुल्फें और वे चोटी कड़े गई, जो नागिन की ढाल कमर पर पड़ी रहया करदी। इस फैशन नै हमारी सारी संस्कृति का सत्यानाश कर दिया। प्यारे भाइयों, पहलां छोरी बहू घरां में रहया करदी, पर आज पार्टियां में, फंक्शनां में छोरयां के हाथां में हाथ डाले घूमे जा सै। मेरी थारे तै अपील सै, अक नए फैशन नै छोड़ के आपणी पुराणी रीति रिवाजां नै फेर से अपना लो। आपणे माँ बाप की इज्जत की न्यू बिरान माटी ना करो, कमबख्त मारियो। हाय डैडी, मैं क्लब जाऊं सूं, रात नै वार हो जा तो सोच ना करियो। जा बेटी जा, शाबाश। और अकेली ना जाइए, अपने साथ एक आध दोस्त नै लेके जाइए, वार हो जाए तो कोई बात ना। हैं? ओ, दूसरां की छोरियां नै कह रहे हो कि घरां में रहो, पर्दां में रहो, हैं? अर छोरां गेल्यां ना फिरो, अर आपणी छोरी नै क्लबां में घुमा रहे हो, हैं? अरे सरजू, हम लीडर सां, लीडर। हैं? हम पागल थोड़ी सां। अच्छा। अक जो कहवांगे, वही करांगे। ठीक है। प्यारे भाइयों, हैं? मैं आ रहया सूं, अर जे एक बै आ गया, तो फेर उल्टा नी जाऊंगा। मैं थारे तै वादा करता हूं, जे एक बै मैं सत्ता में आ गया, तो जो सड़क बण रही सै, उननै तुड़वा के फेर बणाऊंगा। तोड़ के बनवाओगे? हाँ। क्यों मास्टर जी? उनके ठेकेदारों नै तो कमा लिया यार, इब म्हारे भी तो ठेकेदार कमावेंगे। हैं? और मैं पतियों से कहणा चाहूंगा कि आपणी लुगाइयों नै घणा सिर पे ना बिठाओ, उन तै दबा के रखो। जे घणी बोलें तो गुद्दी पीछे मारो। जब तब सुख तै रह सकेंगे। डार्लिंग। हाँ। मैं बजार जा री सूं। अच्छा, अच्छा। कुछ खरीदारी करके ल्याऊं सूं। 50 साल पुराने हीरों का हार ओनली ऑन 50,000 रुपए में मिल रहा है। हाँ, ठीक सै। अलमारी में तै पिस्तौल ले जा और बैंक में तै पैसे लिया जा।